Ṛebbi yegg-d tameṭṭut i urgaz, yenna-as i uwtem ga ḥzel ad tḥawaz. Ggag ḥlan ad teččed aɣẓaẓ, ad ɛerrmen dderri, w ad ilin leɣraz. Fus ɣer ufus, herwlem seg ubhaz, xẓer quḥ kan ad tiḍud deg lubaẓ. Awi-d wi llan itḥeḍḍer amɣar d imuẓaẓ, argaz i yellan netta d alezzaz, itqeyyas labas hiti yemma mraz, alma yeččur yerwa netta u d-itḥezzaz, lumah ihi zdadin netta itneggaz, u d-iɛerreg deg wi llan itegg iɣembaz. Ma yenna-d awal yeqqar isefraz, hamur sihella netta thetwakraz, d agla hella uhel yemma faz. Ma nnak yiǧ yexs ad yercel, iruzzi quḥ f udem n udfel, yemma-s d as-tenna awi-d tamlel, zizi-s d as-yenna ur ɣ-icellel, yus-d isseqsay amrir yuḥel, yuɛa fell-as yenna-s ɛqel. Ul d wallen nebla teɣwel, tiṭ d uɣil rni ɛewwel, wi ssnen yella s ihem s yerwel, ma ur uhessen ad terwel, s wawal d zzlal ma hessiwel, aɣ iyiẓiḍ quḥ ma yerruyel, ah zik nnan xemmem ṭewwel. Rrcil axemmem s useggas, ulif uhẓerrem amek ad yas. Ma nnak yiǧ yercel bla ma yessen, netta yetɛudda ad yedder di lfen, izid ad yizli fell-as itwenwen, tzizwa terni fell-as tbenben. Yečča luḍ deg uyur wissen, yufa iman-nnes ifassen kerfen, dderri seg nuɣan-nsen heblen, yut-it yerẓa-s ifassen d iɣallen, henna-s ha tessend iman-nnek, heččid iman-nnek d arekti s icammen. Nečč ha dekkreɣ yudan irgazen ɛerrmen. Yendam f rrcil-nnes izerben, yerni di sin irgazen mamek izerben. Annak rrcil axemmem-nnes s useggas, ulif uẓerrem amek ad yas.